Suscríbete ahora y activa las notificaciones. Amén. Ña grupokunaka ña ashtawan, ashtawan ña kawsarishkana, kaynaka llakilla karka. Estaremos publicando un video nuevo cada semana. Queremos que sigas siendo parte de cada momento de bendición. Kunanka ña rikcharishkami ña. Kunanpika ashtawan prepararishpa shamushka, nachu? Clarito sintinchik, rikunchik, nachu, uyanchik. Amén. Bueno, kashna shina sumak alabanzakunata uyachin ñukanchikman, Dios kay mundota creashkakunata, nachu? Dios creashka kay mundopi sumakta kushijushpa kawsanchik. Shinachu kawsanchik? Amén. Bueno, ña shina kakpika kunan kaymi, kay localla grupokuna karka. Ña local kay iglesiamanta, kay llaktamanta miembros, wawkikuna, panikunami karka. Charinchik ña kunanpika shinallatak ishkay grupoku tiyan, ña shuk lado llaktakumanta, shuk lado iglesiakumanta. Chay grupokumi kapan Grupo Éxodo, kaypichu kapan ña? Grupo Éxodo, ah, ña kaypi kapashka. Shina kakpika ña chay Grupo Éxodowan katishpa kapashun, paykunamansi dobleta pacha makikuta waktashun. Amén. Ama hasta de repente ladopi puñukuman, chaypa ladokupi hasta munashkata waktapay.